अरे बाप रे, पटेल बा कई कर रिया है यार यहाँ डाक मंडी में? कई करने आयो? अरे नाना, मैं तो यहाँ की सोयाबीन बेचने आयो, पर तूने वहाँ से 2 लाख रुपए लिया था ना, 2 साल पहला कुआ खुदवाने का, वी कद देगो? अरे पटेल बा, ले लीजो यार, अभी काँ मैंने पूरी फसल बेची है और ये गेहूं बेच के तो म्हारे मैंने कुआ में आड़ा होल लगवाया नी, उना भैया का पैसा देना है। अरे वाह, तूने आड़ा होल कुआ में बाद में लगवाया, उनका पैसा देने की थारे सूझ पड़ गई, और मैंने थारा कुआ में पहला पैसा दिया था, वी पैसा कद देगो तू म्हारे? अरे पटेल बा, ले लीजो तमारा पैसा यार, इस साल मैंने आड़ा होल लगवा लिया तो परके म्हारे और अच्छी फसल पैदा होएगी, परके ले लीजो तमारा पूरा पैसा, और भले ही ब्याज लगा लियो तम यार, 2 लाख का 2.5 लाख ले लीजो। अरे हाँ नाना, ब्याज तो मैं लगाऊंगा सही, 2 लाख का 2.5 लाख रुपया, पर तू सुन म्हारी बात, तू म्हारा पैसा खा मत जाजे। अरे पटेल बा, असी कसी बात कर दी यार, तमारा पैसा खा के जाऊंवा कई? म्हाकन जमीन जायदाद सब है, ट्रैक्टर ऐक्टर है, कई नांगो भूखो नी है, मैं दे दूंगा पैसा। हाँ देखूं मैं भी, तू इतनी चिल्ला चिल्ला के के रियो है नी, अगला साल तूने पैसा नी दिया म्हारा, तो थारा ट्रैक्टर खेंच लिया मैं। अरे हाँ हाँ, अब अगले साल आयो, जाओ ले ही जाजो अगले साल पैसा। अरे हाँ, जा रियो, सुबह से थारो मुंडो देख के दिमाग खराब हो ग्यो म्हारो। जाऊं मैं तो, कई मालूम कने कई भाव चल रियो सोयाबीन को। अरे बाप की सो, एक मुसीबत कम थी कई यार, जो दूसरी मुसीबत आ गई। अब इना समूह वाला सर का तो कसे भी करके पैसा देना पड़ेगा। अब कई करूं यार, अब देख तो। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? लेकिन 1 सेकंड। अच्छा, यो मंडी में गल्लो बेचवा आयो है, अब फंसियो यो। आज तो इससे पूरा पैसा लेके जाऊंगा मैं। क्यों रे, इतना दन को कहाँ थो तू? 6 महीना में तूने आज जाके शकल बताई है, आज तो किस्त का पैसा लेके जाऊंगा पूरा। ला दे म्हारा पैसा। अरे समूह वाला साहब, जब से काम धाम में लग गया था यार, अब आयो है मैं सोयाबीन बेचने के लिए। जसे ही सोयाबीन बेचेगा नी, असे ही मैं सोसाइटी भर दूं, सोसाइटी से जसे ही पैसा आएगा नी, तमारी किस्त तो सगली भर दूं मैं एक आध महीना में। कई एक आध महीना में? अरे बस दादा, एक आध महीना बाद तू अगर किस्त भरेगो, इतना में तो म्हारी नौकरी चली जाएगी। म्हारे तो किस्त का पैसा आज ही चाहे। अरे सर, तमारी नौकरी जाए तो मैं कई करूं यार, म्हाकन पैसा आएगा जदी तमारी किस्त भरूं मैं, तमसे कई दी नी, 1 महीना बाद सारी किस्त भर दूं मैं। जाओ अबे। एको मतलब तू आज किस्त का पैसा नी देगो? अरे हाँ, आज तमारा किस्त का पैसा नी दूं मैं, और कई लिख के दूं कई? तमसे बने जो कर लो, जाओ। अच्छा, तो आज तू किस्त का पैसा नी देगो, ठीक है, दे चाबी और उतर नीचे। इना ट्रैक्टर का सोयाबीन आज मैं बेचूंगा और किस्त तू तो नी भरेगो, मैं भरूंगा। अरे और कई म्हारो मुंडो देखे, उतर नीचे। अरे बाप रे, यहाँ के वहाँ सोयाबीन को ट्रैक्टर खड़्यो थो, वो कहाँ गयो यार? क्यों रे छोरा, म्हारो ट्रैक्टर कहाँ गयो यहाँ को? अरे पटेल बा, म्हारे कई मालूम तमारा ट्रैक्टर की? अरे साहब, काय का झूठ बोलो यार, वी आया था समूह वाला साहब, वी ले गया तमारो ट्रैक्टर साहब, इनने दियो ट्रैक्टर साहब। क्यों रे छोरा, सही सही बता, म्हारा ट्रैक्टर कहाँ और तूने कई कांड करे? अरे रुको रुको पटेल बा, बता रियो, बता रियो। वो असो कि समूह वाला सर आया था, तो उनकी म्हारे दो तीन किस्त भरनी थी, तो वी माने नी, म्हारो ट्रैक्टर लेके जा रिया था, तो मैंने म्हारो ट्रैक्टर बता के तमारो ट्रैक्टर दे दियो। अरे थारी औलाद की, तू पहले ही तो म्हारा 2 लाख रुपए खा के बैठो, और तने म्हारा ट्रैक्टर बिचवा दियो। अरे थारी, आज थारे छोड़ूंगा नी मैं, एक मारो सभी।